Imashinacha kapankichik, tukuykunallata alliguman kashpaka allipacha kapankichikmi. Alligupacha shamushkakuna kanakupaychikyari Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchik antaguman. Kay rikuchik anta washapi pi rimak Rafael Pérez Anrango kapani. Ñawi mayllay punllapi kanakupanchik kay Hatun Topo llaktapi, kayka sakiripan Cotacachi kitiman, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Tras de TV, quien les habla, su servidor, Rafael Pérez Anrango. Estamos en la comunidad Topo Grande. Es día ñawi mayllay punlla. Estamos saliendo del guiador José Antonio Arotingo y su esposa María Carmen Morán. Ellos son ñawpadores, guiadores del matrimonio Luis Cabezas entre Rosita Arotingo. Mashiku Antonio Arotingo, paymi kay sawaripi ñawpaman apak kapan. Ari, mashi Luis Cabezas, shinallata Rosita Arotingo, paykuna sawarishkakuna kapan. Ñawi mayllay sawariwan paktarishpa kagripan. Chay kashkamanta ña ñan purikunata paktachishpa kanakupan. Tayta José Antonio Arotingo entre María Carmen Morán, ellos guiadores de este matrimonio. El grupo Proyecto Taki también nos acompaña con su música. Kay shinapacha tayta ñawpadorpa wasimanta noviopa wasiman rinakupanchik. ¡Baila y goza! ¡Proyecto Taki! De esta manera se han tomado el camino principal para llegar a la casa de los novios, para realizar ñawi mayllay. Ari, yaku mamakuwan ñawi mayllaykunata kay punllakupika paktachigripan. Shinapacha runa llaktakunapa kawsay. Kaypi rikushpaka Hatun Topo llaktapi ñawi mayllay paktanapa kashna ñan purikunawanmi paktachishpa kanakupan takikunawan. Ari, kushilla yalishpa kapankapa. Ari, rikupanchik tayta ropero nipan, churakikunata aparishpa, kashna pakta kapan, shinallata sukuwan wakachishpa kankapa alcalde nishka mashiyukkunapash. Kay sawaripi ñawpaman pushak mashiku Antonio Arotingo, paypak yuyashka warmi mashiku María Carmen Morán. Ñallapacha, ñallapacha mushuk ayllupa wasiman chayashpa kagripan, ñawi mayllaykunata paktachinkapa. Imamanta kay ñawi mayllaykunata rurapan? Ashtawankari mana alli chikikunata anchuchipankapa, sumak alli kawsaypa kapachun. Proyecto Taki, chayshina kay ñan puripi pakta pakta kushikushpa ripan. Así nos alegra el Proyecto Taki en este caminata hacia donde casa del novio. De la casa del novio ahí realizará la purificación, cara y mano, los pies, para que queden purificados hacia buen vivir la nueva familia. Shinapacha runa llaktakunapa kawsay. Kayka Hatun Topo llaktapi. Iltaki llaktamanta Proyecto Taki kayshina kushichipan. Pacha mushuk ayllupa wasiman chayamushpa kapanchik. Ya llegamos a la casa de los novios. Sumak arcokuta rurashka kapan. Yupaychapanchik, yupaychapanchik shunkumanta kay ñan purikunapi ñukanchikwan paktalla yalinakupashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapa Kawsay. Kay ñawi mayllay punllakuna kayka, kay Hatun Topo llaktapi. Agradecemos por haber acompañado en este caminata de matrimonio Luis Cabezas entre Rosita Arotingo. Nos despedimos, que pase muy bien.